Шена чу оьздангаллин тӀаьхьало йоцуш цхьа къам хир дац лаьттахь. Цхьадолчу даккхийчу къаьмнийн гӀуллакх лаккхарчу тӀегӀане даьккхина ду. Ницкъ болчу яккхийчу пачхьалкхаша шаьш дӀалийцинчу мехкийн, шаьш лоллехь дахкочу къаьмнийн истори, культура, хьал-бахам шайн дола а боккхий, шайн гӀиллакх, шайн ламасташ, Ӏедал церан коча а тоссий, шайна луъург царна тӀехь латта а деш, цӀинло. Кхечу агӀор аьлча, къоланашца, куталшца, талорашца, кхераварца, цӀийла керчаварца, нуьцкъала схьадаккхарца, уггаре а боьхачу акхараллица пачхьалкх дохуш, хӀокху дийне кхаччалц схьадеана кӀеззиг бен доцу халкъаш. Царна тӀехь ца еш эксперименташ йисна а яц, дин, мотт, йоза, амалш, боьха а, цӀена а шайн Ӏер-дахаран къепе, халкъан цӀийх етташ, ткъа уггаре а коьртаниг, муьтӀахьалла котъяккхар. МуьтӀахьаллах культ яр. Шен да-нана, йиша-ваша, доьзал оцу муьтӀахьаллин дозанашкахь дахар кхиаме ду моттуьйтуш. Оцу балхах тешар, цунах воккхавер, оцу муьтӀахьаллин зовкхе кхача вовшашца йохье бийлар, лара тӀехь долчу хӀуманна барам ларар, лара тӀехь мел доцург. Иштачу хьолехь бохкучу нохчийн историн артефакташ, тоьшаллаш, жайнаш, эсаллин хӀайкалш, баккхийчу хиламийн лараш бисталц лечийна нохчийн къоман мостагӀаша. И тайпа тачанаш гездечех цхьаъ ву суртдиллархо, этнограф, хьехархо Мутусханов Ислам. Нохчийн историко-культурни дахарехь цо бечу белхан маьӀна Ӏаламат доккха хила мегаш ду, амма иза хӀинца а Ӏилманчаша кӀорггера теллина дац. Масала, вайн лаьтта хьокъехь цо бечу тидамаша ойла йойту хьоьга, яккхийчу къайленийн хазнаш ю нохчийн лаьтта. Цуьнан дазалла, цуьнан кӀадалла, цуьнан марзалла оцу кхийра пхьегӀех хьо болх бан волавелча бен ца хаьа. Оцу университетехь болх бина, 30 шарахь болх бина, тӀаккха преподаватель болх беш. Делахь оцу кхийра пхьегӀашций, оцу кегийрхой тӀекхуьуш йолу чкъор Ӏамо волавеллачу хенахь, оцу поппаро сайна дина долу дика дуй, сайна хилла долу цуьнах долу могушаллин хӀума ала лаьа суна, бакъдерг дийцича долу. ХӀинца вайн тӀехула лелаш ду, машенаш хоьхку, кхидерг хоьхку. Делахь оцу латто вайн, оьрсийн матта энерги олу, вуьшта вайн маттахь оцу латто шен хьалуш долу вайн син пхенаш долу маршонна санна цхьа цӀанал ю, цхьана хӀуманца долу дуста терза ду моьттуш вац. ХӀара латта, вай сирра ойла латта ду хӀара, хӀара хьена латта ду. ХӀинца хьалха заманашкахь чӀогӀа хазина пхьегӀаш хуьлу, первое тысячелетие олу, цул хьалха йолу тысячелетие олу, тӀаккха кхидӀа еш, доцу хьажим, картмартна йолуш хуьлу, юкъахь тӀулг нисло, и тӀулг юха и лилхина кира хилла, уьш ша а хуьлу. Делахь цара, со кхеттарг хӀун ду, цара и цӀанбаралла муха деш хилла аьлчи, тӀаьхь-тӀаьхь дугӀуна, оцунах дугӀуна, шеконаш дӀа а аьлла сан, и поппар цхьана хӀуманна чохь йоккха пхьегӀа хилла, и поппар кегийна, кегийна, цуьнах ничӀал а йина, хӀара санна ничӀал а йина, масала, и поппарах Ӏадбитчи, хьан хуьттуш долу сурт муха ду, еза хӀумаш ю, уьш хьалха ваха ховш, цул тӀаьхьа цул езнаш ховш, цул тӀаьхьа цул яйнаш ваха ховш, ховш, уггар тӀехула вуьш берг а цӀанлой а поппар хуьлуш хилла. Оцу поппарх белуш йолу хӀума, хьайна лаахь ювелирный хӀумаш, хьайна лаахь дугӀуна цхьа хаза йолу хӀумаш ю, да, мирза къаьззата долу хӀума гайта лууш волу, и тайпа хӀумаш елуш ду хӀокхунца. Басар кхин ду хӀокхуьнан. ХӀокхуьнан ва? ЦӀе ву, бос бетталуш ду хӀара. ХӀара магажар ду. ХӀара чӀогӀа дугӀуна цхьа болх бан а, хӀума йичи оццунах догӀуна а йина йолу хӀума, йина кувшинчи, ей хуьлу кхуьнца. Куьйгаш кӀаддо цо чӀогӀа. ХӀара оцун юккъе хӀара уже, хӀара поппур уже баьццара ала мегар, овкъар бос бетталуш бу хӀара. ХӀо, хӀара ши эба а мегаш ду, хӀара ши поппур. ХӀокхаьрца ша тайпа хазалла ю кхуьнца, хаза хӀумаш ело кхаьрца тхуна. ХӀара со оцу кхера пхьегӀийн оцун, со дешна вац, ну, ас студенташка а, со дешна вац шуна, делахь а дона, книгашца а, вуьшта ахь болх бан волавелча, тӀекхиа волавелча, хьан Далла тӀе болх биллина, цуьнгара гӀо доьхуш, хьо хӀуманна тӀе ма кхачо, вай хӀума дона. Цундела хӀара кӀира латта ду. ХӀара чӀогӀа хаза латта хуьлу, даима лело хӀара гом. КӀира латта ду хӀара. Оьрсийн маттахь ангобная краска олу кхунна, ангобная глина олу кхунна. ХӀинца, масала, цхьаболчара вай блогерш, кхиболчара олу, вай лаьмнашкахь бехкина суьрташ хуьлу, краскаш тӀехьакха уьш диллина хуьлу. Ӏалелай, олий, цуьнан секрет, ца хаьа, хӀара секрет хӀун ду? Оцу Ӏаш болу нахана оцу латта долу шайна луш долу рицкъ дуй, оцу долчу хӀуманца дона, пусар деш а хилла, цуьнан долуш долу хӀума, хьан долуш долу хӀуманца дона, уьйр йоккха а хилла. ХӀинца хӀокхунах, масала, хӀара дакъа а далийтина, хьенан бежана хилли, хьалха-хьалха заманахь мамонтий хилли, кхидерг хилли, хьанал юй и хӀокхунах дика вовшах хьакхайина ма а тоьхна цуьнан, мирза къаззатал йолу юкъахь йолу и ченан хӀумаш ю чемхалга, ченан уьш вовше эелчи ахь оцу пена тӀе я ламан пенца экъана тӀе хьаькхчи, тысячелетие, тысячелетие. ТӀе а вахана ахь доха а дина, или догӀанаш тӀедетталуш, иштта хилча, но дохум тӀе а ца кхеча, цхьа условиеш хуьлу йиси, къамел доцуш там никаких проблем. Оццина иза долуш ду. Иза хӀара аса со Ӏама волавелча юххера, Дала оцу хене а ваьккхина хӀун валахь, кхера пхьегӀаш долу-долу гергарло аса конкретно дӀадолур долуш ду, жим-жима долуш. Кедаш, хедарш, кхийра пхьегӀаш ца йийцича, вай хӀорачу эвлахь лаьттачу чарташа мел дукха дуьйцу, мел баккхий хаамаш хуьлу цаьргара. Кепаца, тӀехь долчу йозанца, васталлин хьаьркашца, бустамашца, кошан гӀовлахь лаьттачу цо дийриг ша тайпа тоьшалла дац тӀаккха, 100 шо, 700 шо хьалха дегӀинчу чарташа а ма дуьйцу. И болх бан а ма оьшу Ӏилма а, хьекъал а, говзалла а, собар а, ийман а. Ша суртдиллархо хиларе терра, чурта массо а хьаьрк, зил, сизалг, элп, тап охьа а дуьллий, йозан транскрипци а йой, варан-валаран терахь билгал а дой, бустамийн маьӀна даккхархьама. Уьш довзаран некъаш бен-бен ду. Цхьаболчарна эсинтар долу истанг дуй, истанге тӀехь бег бен бан бустам бац бохуш, ойла йолуш берш бу, кхоллалуш берш бу, тӀаккха тӀулга тӀехь, чурт тӀехь бен бег бац боху, кхолла берш хир бу. Хьан хуьттуш долу суьртехь хӀинца сайна хуург, кхечара бинчу балхаца йисина рисункаш ю, цаьрца тӀедогӀуш долу герзанца долу гӀуллакх, цуьнан тӀехула деш долу варкъ даккхар, тӀулга тӀехь дар, цӀестаца дар, тӀаккха дешица дар, уьш массо а тайпа тӀума шен-шен бустам бу и. Оцунна цара хьагойтуш дерг хӀун ду аьлчи, хӀинца цхьа бустама юха-юха буьллуш муха хир бара? Оцу тайпа доцуш, и цхьа тайпа бустам балахь, и бустам биллар дуй, и йолу меттиг юй, хӀинца хӀокхузахь цхьатера, цхьана кепара хуьлу, вукханхьа цхьа жима кхечу тайпара хуьлу, ну, тӀетоьхна цхьа жима хӀума хуьлу, ну, маьӀна дуй, цхьатера хуьлу. Оцо хӀун гойту? Эццахь берш, хӀорш цхьаъ хилар бакъдогӀуна, но тӀетоьхчу хазал сов яккхар бен кхин сов даьккхина хӀума дац цунах боху санна. Шира заманахь бина болу болх буй, оцунах тера бан гӀерташ ахь оцу тӀулга тӀехь бина болу болх бу-кх, 200 шо хилла хьалха, 100 шо хилла и, цхьа определённый хенахь бина, цкъа а оцу хьалха бина болу болх буй, цуьнца дӀа уьйр бац. Инструмент кхин хилла, тохар кхин ду, дог-ойланаш кхин ю, цундела хьо увеличительное стеклоца хьаьжча, ша ма-дарра хьан гуш ду и. Оцунна хан-замано дихкина долу пардош дуй, ши хӀора шарахь тӀехуьлуш долу пардош дуй, оцу пардош и доха а деш хилча, оцунна долу пардо йолуш йолу структура юй, хӀаваъехь тӀедала иштта шен хуьлуьйтуш долу дуна, и хӀума а тӀе вовшахкхетар дац. Цхьа бӀаьрг эшар, моттаргӀанаш хир ю, оцунца иштта гучудала доладелла а ду оцунна. 2013-чу шарахь Халадов Хож-Ахьмад Султановича дуна со тӀекхайкхира, тӀе а кхайкхина, хьенех дуна, хьо иштта чарташ тӀехь иштта болх беш ву аьлла хезна суна, шен рицкъ мел хир ду ца хаьа шена кхузахь, ша накъост дуна элира, цо хьавеана дукха хан яц-кх. Цо цуьнах проект йира. Хаза нехан санна цӀена с разрешением ислама такого-такого-то создать базовые данные боху. Цуьнах на федеральном уровне цо, печать йолуш, кхидерг долуш, полностью и проект тӀехь чекхъяьлларг цхьа район ю, Ножай-Юртовский район, полностью чекхъяьлла ю. Ну, сан синкхетам ца кхочу йиссина хила тарло, цхьаъ-шиъ эвла, суна ца хаьа точно. Ну, 63 эвла чекхъяьлла ю, Веденский ах яьлла ю, иштта кхидӀа. Цигахь оцу цуьнан беш, цуьнан мехалла суна сайн художник хилар терра, просто сайн рисовать беш, сайн как эксперт волуш, Южно-федеральное управление, и муха бан беза дела, иштта вахьбила цхьа ловзуш санна самукъадолуш хилча, муха хила, оцу тайпа хӀума дара. Дешнаш тӀехь болх беш болу лингвист бу-кх, учёныш, Вагапов хилла, кхиберг хилла, цара шайн агӀор вахьдуьллуш ду хӀума. Ӏилманча шен-шен кеп ма яц, цуьнан археолог ву, этнограф ву, кхидерг ду, цара шайн-шайн кеп. Аса исбаьхьаллий далийла йолуш карматалла ю, сурт диллархо ву цуьнца. Аса и цуьнан бустум а, хӀара бустум бу, хӀокху хенахь дӀаваьлла зудчун или стагана бина а бу, тӀаккха хӀокху шарахь дӀаваьлла а ву, хӀокху бустум а сайна хууш хьисапехь, хӀара а, пхӀара а баккха хӀокху хӀун обозначение ю аьлла. Со тӀевогӀучу тӀе ца хууш цхьа бустум бара, иштта боккха бустум хуьлу, иза Хой агӀор бу, Веденский район, Ножай-Юртовский агӀор бу, основной оцу агӀор бу и бустум. И бустум а сан тӀаьххьара хьахӀоьттина долу сурт муха ду, цара цӀока юй, Абделтин кора, оцунах бан а бина и бустум. Цуьнах а определённый районаш делахь, кхетам болуш болу нах дӀабелхала и. ГӀазотехь велла волуш волу къонах ву и, цунна чурт тӀе и бустум баккха аьлла. ХӀунда аьлча церан долуш долу хьисап дуй, цхьа жиммал галморза хуьлу, а бажа точно совпадать до. Иза со кего ваьккхича тӀе ца кхиира. ХӀунда аьлча стилизованный боху хӀун ду? ХӀинца масала, гӀа ду-кх, патар. И гӀа а шина сизца дилла соь, кхаа сизца билла соь. Сайн лаахь дуккха сизца билла соь, сайн лаахь ша ма-дарра сурт дилла соь. Сайн лаахь ах диллина, хӀара га ду аьлла, хӀара патар ду аьлла, и вариант дилла соь. Стилизация ю, стилизован. Вайнах хӀинца оцу бустамаш тӀехь, оцу петроглифаш тӀехь йина хила йолуш йолу стилизация юй, хьо тида волавелчи, иза кхетам а я, цунна Дала елла йолу карматалла юй, лекхара ца хилчи бен йолуш яц, таханлерчу дийнахь университеташкахь, кхечанахь, художественный, иштта я Ӏама, Ӏамош бу-кх уьш преподавательш, реально гуш долу хӀума дуй, стилизация цхьана шина-кхаа хӀуманца дуна иштта гучудаккха. И тоьшийтуш дуй, иштта ду. Оцуьнца и бустам а со тӀе Ӏоттавелла, суна хьан гучудаьлларг хӀун ду, гезг хилар. Гезг юй, хӀинца вай гезг, вай гезга е магош дац. ТӀаккха хаттар кхоллало, ахьа а бала кхечо: «Вай, хӀара муха ю гезг? Ахьа хӀун дуьйцу чурт тӀехь гезг?» И гезг хилар хӀун хилла? Пайхамар заман чохь хьалаца цхьамма тӀехьаваьккхина уггар чӀогӀа охотник, таллархо, Дала хьехам бина оцу чу гӀо аьлла хьех чу бахчи, оцунна тесна маша буй гезго. Оцу хьалха кхокхан кӀорнеш яхийтина, оцу тӀе а кхаьчна, цо оцу чу а хьаьжна, кху чохь вац, хӀара гезгмаша бохийна бац аьлла, уьш дӀабоьлху. ХӀаьтта а оцу лар хӀума а цунна оцу чу йоьдуш юй хаавелла а хуьлу цунна, хӀун делахь а, оцу тесна болу гезгмашано Дала и хьисап дунна юхабевлла-кх уьш. Оцо бохург хӀун ду? ХӀокху чарт тӀе хӀара йиллина ду, хӀара гезг йиллина ду, хӀара къонах вуй, гӀазотехь велла ву, Делан салам хуьлда, Мухьаммад пайхамар ларвина йолу гезг юй, маша тесна. И санна шен дин, шен яхь ларйина дӀаваьлла ву хӀара аьлла, оццул чӀогӀа сийлаллехь йиллина ю и дона, оцу беданахь юьйш дона. Кхин олу, оцу чарта тӀехь мача гичи, тапча гичи, кхидерг хевшахьа, кхин йолу кӀудал бичи, языческий хьовсал а олий, хӀара хӀун ду олий, Давид сага яа хӀинца а йохкуш ялар иштта дона. ЧӀогӀа хазахета бадарх суна. Масала, гӀумагӀ хуьлу йиллина. Цхьаьна тӀехь гийра а ю йиллина. Гендер хӀун? Гийра а ю, гӀумагӀ а ю йиллина. Хаттар. И хӀун ду? Ас бечу балхана, суна Ӏаьрба мотт ца хаьа, са дохуш волу белхаца муха ду? ГӀумагӀ ийман чӀогӀа долуш, ламаз-мархица чӀогӀа долуш дона, цӀена лийраш стаг хилар билгало ю оцу чохь, вай даима а лелош дерг и ду. Гийра хӀокхул йиллина, цхьа иштта кхарт-мартна йиллина, но гийра ю-кх хьалха терзан тӀе уьллуш йолу. И хӀун ду аьлла? Ӏелам стаг хилар билгало ю, вон-дика тӀедеача дуй, мискъал зарратал, хӀокхул мискъал зарратал гийра тӀейиллина а, харцо дона тӀехӀуттур воцу, нийсош чекхваьлла, оцу цигахь Ӏийна болу нахаца нийса чекхваьлла Ӏелам стаг ву аьлла. Юха кхуьнан оцун перевод юй, и кхуьнан тӀехь оцу цигахь болчара йина, и тӀехь дерг ца хаьа царна, и йича дона, оцу тӀехь иштта яздина а ду. Вайн дуьненан кийрахь мел болчу ахкамашца Ӏилманий, ца Ӏилманий экспедицеш еш, куьг хьаькхна, лахьийна дӀакхаьхьна, дӀаловчкъийна, дӀахьулйина. Халкъан дӀадаьллачо Ӏаткъам ца бойла дац долуш долчунна а, хин долчунна а. Цундела халкъан юкъаралле гӀуллакх хилла дӀахӀоьттина нохчийн къоман генара ширалла таллар. Дайн оьздангаллин тӀаьхьало, Ӏер-бахаман гӀирсаш, ламасташ, Ӏадаташ, амалш муха хилла? Уьш муха баьхна? Церан дуьненах болу кхетам мел гена баьлла хилла? ХӀун лоруш хилла цара? Стенна тӀетевжина хилла синмехаллаш? Ӏалам мел девзаш, мел дезаш, мел лоруш хилла цара? Мел кӀорггера хилла дуьненах болу кхетам? Кхидерш хаа йиш ю къоман генарчу шираллин орамаш теллича.